ሰላም ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ እዚ መደብ እዚ፣ ከመይ ኣለኹም? ከምቲ ናይ ወትሩ ንቴክኖሎጂ ዓቕምና፣ ናይ ቴክኖሎጂ ኣፍልጦና ይውስኽ እዩ ዝበልክዎ ትሕዝቶታት ዝቕርቦ ዘለኹ ትሕዝቶታት ንሎሚ ኸኣ ንኹልና ብፍላይ ከኣ ነቶም ዩቲዩብ ቻነል ክኸፍቱ ንዝደልዩ ሰባት፣ እቶም ክኸፍቱ ንዝሓስቡ ሰባት ኣዝያ ጠቓሚት እያ ዝበልክዋ ትሕዝቶ ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። እታ ትሕዝቶ ሸሞንተ ነጥብታት ክንፈልጠን ዘለና እቶም ዩቲዩብ ቻነል ክንከፍት ንደሊ ወይ ድማ እቶም ከምኡ ንሓስብ ዘለና ሸሞንተ ነጥብታት እዚአን ክንፈልጠን ኣዝዩ ተመራጺ እዩ። ዩቲዩብ ቻነል ክንከፍት እንድሕር ደኣ ኮይና ማለት እዩ ኢለ ዝሓሰብኩወን ቀሪበን ኣለኹ። ናብተን ትሕዝቶ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። ሕራይ ዩቲዩብ ቻነል፣ መጀመርያ ዩቲዩብ ሓደ ፕላትፎርም፣ ሓደ ካብቶም ዝዓበዩ ድሕሪ ጎጉል ዝዓበየ ተኸታተልቲ ዘለዎ ኮይኑ ብቅድሚ ፌስቡክ ዝስራዕ ኣዝዩ ብዙሕ ተኸታታሊ ዘለዎ ፕላትፎርም እዩ። እዚ ድማ ብመገዱ ኸኣ ብዙሓት ሰባት ካብኡ እናተኸፍሉ ናብርኦም ዘመሓይሹ ኣለዉ። ኣብኡ ድማ ብዙሓት ድማ ዝመሃሩሉን ፍልጠቶም ዘዕብዩሉን ኣለዉ ማለት እዩ። ሕጂ ድማ ዩቲዩብ ከምኡ ክሳብ ዝኾነ ኸኣ ንገለና ብገንዘባዊ ሓገዝ ክንጥቀመሉ ኣብኡ ብዙሕ ቻነላት ነቕርብ ወይ ድማ ጃስት ንኣሕዋትና ንኽፈልጡ ጥራይ፣ ንኣፍልጦ ጥራይ እውን ዝቕርብ ብዙሕ ሰብ ስለ ዘሎ፣ ዩቲዩብ ቻነል ከም ምኽፋት ንብዙሕ ዕላማታት እዩ ዝኽፈት። ሕጂ ድማ እቲ ዩቲዩብ ቻነል ከፊትካ ገንዘባዊ ሓገዝ ክትረኽበሉ ትኽእል፣ ወይ እውን ንኣሕዋትካ ኣፍልጦ ንምውሳኽ ጥራይ ክኸውን ይኽእል። ሓፈሻዊ ግን ይውሓድ ይብዛሕ ገንዘባዊ ሓገዝ ትረኽበሉ ዓይነት ፕላትፎርም ስለ ዝኾነ፣ ኣገባብ ኣሰራርሕኡ፣ ከምኡ እንድሕር ንሓስብ ኣለና፣ ገንዘብ ካብኡ ክንወስድ ወይ ድማ ክንቅበል ንሓስብ እንድሕር ኣለና ኮይና፣ ኣገባብ ኣሰራርሕኡ ክንክተል ኣዝዩ ተመራጺ እዩ። ምኽንያቱ ንዕቤት እቲ ንገብሮ ዘለና ስራሕ ማለት እዩ። ዩቲዩብ ቻነል ምኽፋት መብዛሕትኡ ዳርጋ ከም ሓደ ጽቡቕ ስራሕ እዩ ዝሕሰብ ወይ ድማ ከምኡ እዩ ዝቑጸር ኣብ መብዛሕትኡ ቻነላት ዘውጽኡ ሰባት ማለት እዩ። ከም ሓደ ጽቡቕ ስራሕ ክቑጸር ክሕሰብ እንከሎ ኸኣ ንዕኡ ዘድልዮ ብዙሓት ረቋሒታት ኣለዉ። እቶም ረቋሒታት እዚኦም ድማ ክንመልኦም ክንክእል ኣለና ወይ ድማ ክንፈልጦም ክንክእል ኣለና ንኽነተግብሮ ማለት እዩ። ኣብ መብዛሕትና ኤርትራውያን ግን፣ ኣነ ንባዕለይ እዚኣ ንእሽተይ ወይ ድማ ኖርማል ሓንቲ ንእሽተይ ቻነል እያ። ዘየውፅኡ ሰባት ጽቡቕ ኣፍልጦ ዘለዎም ንኸውፅኡ እንድሕር ደኣ ሓቲትካዮምሲ፣ "ባ፣ እንታይ ክብል ወደይ? ባ፣ እንታይ ከ ከቕርብ?" ወይ ድማ "ባ፣ ድምፀይ ከማን ከምዚ እዩ፣ ወይ ኢዲት ገይረ ኣይክእሎን እየ"፣ ወይ ብዙሕ ብዙሕ ምኽንያታት የቕርቡልካ፣ ኣፍልጦም ከማን ካባኻ ንላዕሊ እንከለዎ ማለት እዩ፣ ብዝተፈላለየ ሞያ። ግን ስለምንታይ እንተ ደኣ ኢልና፣ እቲ ብሓፈሻ እቲ ኣይክእሎን እየ ትብል ስለ ዘላ እያ። እታ ቀዳመይቲ ነጥቢ ኣቕሪበያ ዘለኹ፣ ኣይክእሎን እየ ትብል ኣቋርጽ እያ ትብል። ኣይክእሎን እየ ትብል ኣቋርጽ። ብልክዕ ዩቲዩብ ቻነል ምኽፋት ከም ዝኽብሎ ዝጸናሕኩ፣ ንገንዘባዊ ሓገዝ ክኸውን ይኽእል፣ ንኣሕዋትካ ምሕጋዝ ጥራይ ክኸውን እውን ይኽእል። ምኽንያቱ ብዙሕ ተኸታታሊ ዘይብሉ ሓደ ንእሽተይ ጥራይ ኣብ ንእሽተይ ሞያ ዝተሓጽረ እንድሕር ኮይኑ፣ ብዙሕ ተኸታታሊ ዘይረክብ እንድሕር ኮይኑ፣ ንውሽጣዊ ሓጎስካ ወይ ድማ እቲ ሞያኻ ንርውየት ዕግበትካ ክትብል ኣብኡ ትዝርግሖ ማለት እዩ። ብዙሕ ተኸታታሊ ስለ ዘይረክብ ከኣ እቲ ገንዘብካ ብኡ መጠን ብዙሕ ኣይክኸውን እዩ ማለት እዩ። እዚ ድማ ንሕልናኻ ኢልካ ተቕርቦ ክኸውን ይኽእል እዩ። እዚ ኣብ ገለ ሰባት ክህሉ ከሎ፣ ኣብ መብዛሕትኡ ሰብ ግን ገንዘባዊ ሓገዝ ንምርካብ ስለ ዝኾነ፣ መብዛሕትኡ ግዜ ከኣ ተቢዑ ወይ ድማ ጽቡቕ ገይሩ ይሕዞ ነቲ ናይ ዩቲዩብ ቻነል ስራሕ ማለት እዩ። ሕጂ ድማ ከምኡ እንድሕር ክኸውን ኮይኑ ከኣ፣ ንገንዘባዊ ሓገዝ ብፍላይ ከኣ እንድሕር ኮይኑ፣ ኣይክእሎን እየ ትብል ክተቋርጻ ክትክእል ኣለካ። ዋላ እውን ዝኾነ ኮይኑ ዩቲዩብ ቻነል ምኽፋትካ ዘይተርፈካ፣ ኣይክእሎን እየ ትብል ክተቋርጽ ክትክእል ኣለካ፣ ክትከፍት እንድሕር ድሌት ኣለካ ኮይኑ፣ ወይ ድማ ዓቕሚ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ማለት እዩ። ኣይክእሎን እየ ጃስት ክተቋርጻ ክትክእል ኣለካ። ከም ሓደ ሆቢ ክትሪኦ ክትክእል ኣለካ፣ ኣብ ትርፊ ግዜኻ ዝግበር፣ ቁሩብ ካብተን ናይ ድቃስ ድዩ ወይ ናይ ገለ ስራሕካ ቁርጽ ኣቢልካ ጌርካ፣ ኣብቲ እስኻ ትኣምነሉ ወይ ድማ ትዓግበሉ ወይ ድማ እስኻ ተበርክተሉ ሞያ ጽቡቕ ንኻልኦት ኣፍልጦ ዝኸውን ክትቅርብ ኣይክእሎን እየ ትብል ክተቋርጽ ክትክእል ኣለካ። መጀመርያ ክትገብሮ ዘለካ ማለት እዩ። ንሕና ከም ኤርትራውያን እታ ቀንዲ ተሃስያና ኣይክእሎን እየ ትብል እያ እሞ እዚኣ ብልክዕ ክነቋርጻ ክንክእል ኣለና። ጃስት ክንጅምር ጥራይ ኣለና። ምጅማር ፍርቂ ምውዳእ ስለ ዝኾነ ክንጅምር ክንክእል ኣለና። ዩቲዩብ ቻነል ከኣ ልክዕ ከምዚ ሓደ ንእሽተይ ትካል ትኸፍቶ እሞ ካብኡ ከከም መንፋዓትካ ከምኡ እዩ። ኣብቲ ምኽፋት ልክዕ እዩ ብዙሕ ወጻኢታት ክሓትት ትኽእል እዩ ኣብ ትካል ማለት እዩ። እዚ ግን ብዙሕ ወጻኢታት እውን ዝሓትት ኣይኮነን። ምስ መጻኢ ናትካ ኤክስፒሪየንስ ተመክሮ እንዳ ዓበየ ስለ ዝኸይድ ብዙሕ ዝሓትት እውን ዝኾነ ኣይኮነን። ስለዚ ብቐጥታ ብኖርማል ክትጅምሮ ትኽእል ኢኻ። ይርዳእኒ እዩ። ግዜ ክትከስረሉ ኢኻ፣ ግን ቁርብ ከም ሓደ ሆቢ ጌርካ እንድሕር ጀሚርካዮ ኣብ መጻኢ ከም መንፋዓትካ እዩ ንኽዓቢ ማለት እዩ። ስለዚ ኣይክእሎን እየ ትብል ክትቋረጽ ክትክእል ኣለዋ። ከም ትገብሮ ጥራይ ክትኣምን ክትክእል ኣለካ። ናብታ ካልኣይቲ ነጥቢ ክንከይድና፣ ካልኣይቲ፣ ሕራይ ኣብ ምንታይ ኢኻ ተድምዕ? ኣብ ምንታይ ኢኻ ተድምዕ? ሕጂ ብልክዕ እዩ። ኣብ መብዛሕትኡ እዞም ብእንግሊሽ ዘቕርቡ ቻናላት ዘለዎም ሰባት ልክዕ ኣብ ሓደ ሞያ እዮም ዘቕርቡ መብዛሕትኦም። ንኣብነት ናይ ቴክኖሎጂ ዘቕርቡ ናይ ቴክኖሎጂ ጥራይ ይቕርቡ፣ ከምኡ ድማ ናይ ስፖርት ናይ ስፖርት ወይ ናይ ካልእ ካልእ፣ ነናቱ ኢንተርቴይንመንት ኢንተርቴይንመንት ጥራይ መብዛሕትኡ። ኣብ ኤርትራውያን ግን ከምዚ እኳ ተዘይኮነ፣ ሰብ ግን በብዓቕሙ ንኣብነት ናይ ስፖርት ዘለዎ፣ እታ ስፖርት ኣብ ሓንቲ ቻነል፣ እቲ ናይ ቴክኖሎጂ ኣብ ሓንቲ ቻነል፣ ብሓንሳብ ኣብ ሓደ ቻነል ይቕርብዎ። እዚ ድማ ካብ ብዙሕ ተኸታታሊ ዘይምህላው እዩ። ምክንያቱ ብዙሕ ተኸታታሊ የብልናን ንሕና፣ ብዙሕ ሰማዒ የብልናን። ብእንግሊሽ ግን ዳርጋ ብዙሕ ሰብ ክሰምዓሎም ስለ ዝኽእል፣ ልክዕ እዩ ኣብ ሓደ ሞያ ጥራይ ፀቒጦም ክሰርሑ። እዚ ከዓ እቲ ቀንዲ ፍልልይና እኳ እንተኾነ፣ ንስኻ ከም ክትጅምር ምሕሳብካ ግን እንታይ እዩ እቲ ቀንዲ ዕላማኻ፧ ወይ ድማ እንታይ እዩ እቲ ቀንዲ እስኻ ክተድምዓሉ ትኽእል ሞያ ክትሓስብ ትክእል ኣለካ። ቴክኖሎጂ ኣዝዩ እንዳማዕበለ፣ ብፍላይ ከዓ በዓል ዩቲብ ፕላትፎርም ኣዝዮም ንሰብ ጠቓሚ ዝኾነ ኣሰራርሓ እንዳገበሩ ብጣዕሚ ይዕብይዎ ስለ ዘለዉ፣ እስኻ ድማ እቲ ዩቲብ ቻናልካ ድማ ዋላ ኣብ ሓደ ሞያ ጥራይ ተሓፂራ ትትረፍ፣ ኣብ መፃኢ ናይ ዕብየታ ግን ፅቡቕ እዩ። ንዕብየታ እስኻ ጥራይ ፃዕርኻ ወሳኒ እምበር ፅቡቕ እዩ። ስለዚ ኣብ ሓደ ሞያ ፀቒጥና ተሰራሕና እውን ተመራፂ እዩ። ካልእ ሞያ ተወሳኺ ምስኡ እንተሃለዎ እውን ኣብ ሓደ ቻነል ተመራፂ እዩ። እዚ ግን ኣብ ክልተ ሰባት ሰለስተ ሰባት ኮይንካ ትሰርሖ ከዓ ተመራፂ ማለት እዩ። እንታይ ንምባል ተረዲእኹም ትኾኑ። ስለዚ ኣብ ምንታይ ኢኻ ተድምዕ መጀመርያ ክትፈልጥ ትክእል ኣለካ። ኣብ ምንታይ ኢኻ ተድምዕ ክብል ከለና ዩቲብ ቻነል ከፊትካዮ ልክዕ ከም ሓደ ትካል ስለ ዝኾነ ኩሉ ግዜ እንዳዓበየ እንዳዓበየ እንዳወሰኸ ክኸይድ እዩ ዝደሊ፣ ከምኡ ከዓ እዩ ዝግባእ። ስለዚ ንስኻ ሓደ ቁሩብ ክተድምዓሉ ትኽእል፣ ኣብ መፃኢ እውን ክዓቢ ዝኽእል ሞያ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ። እንታይ ማለት፣ ዝኾነ ሞያ ልክዕ ይዓቢ እዩ፣ ኣብ መፃኢ እውን እንዳዓበየ እዩ ዝኸይድ፣ እፈልጥ እየ። እንዳዓበኻዮ ክትከይድ ከለኻ ግን ልክዕ ኣብቲ ዩቲብ ቻነል ድማ ከምኡ ማለት እዩ። እቲ ሞያ ከምኡ፣ ንኣብነት ብዛዕባ ኢንጂነሪንግ ዲኻ ትምህር፣ ብዛዕባ ቴክኖሎጂ ዲኻ ትምህር፣ ዋላ ኢንጂነሪንግ ካልእ ናይ ዝተፈላለየ ሞያታት ትምህር እንድሕር ኣለኻ ኮይንካ፣ ልክዕ ኣብቲ ሞያ ጥራይ ፀቒጥካ ብብዝሒ መስራሕ። ልክዕ እቲ ሞያ ገፊሕ እዩ፣ ዝኾነ ሞያ ዝውዳእ ሞያ ኣይኮነን። ልክዕ ዝኾነ ሞያ ጀሚርካዮ ብጣዕሚ ገፊሕ እዩ፣ ንስኻ ዓቕምኻ ጥራይ ዝሓትት። ኣብኡ ከዓ ብጣዕሚ ብዙሕ ኣርእስታት ኣለዓዒልካ ነቲ ከማኻ ክፈልጥ ንዝደሊ ሰብ ብዙሕ ክትጠቕሞ ኢኻ። ንስኻ ድማ እንድሕር ደኣ ነፊዕኻ ፅቡቕ ተኸታተልቲ ኣጥሪኻ ፅቡቕ ቪድዮስ፣ ፅቡቕ ቪውስ ክትረክብ እንድሕር ክኢልካ፣ ብልክዕ ፅቡቕ ክፍሊት ክትረክብ ትኽእል ኢኻ። እዚ ድማ ኣብ መፃኢ እዩ። ብሓንሳብ ዝግበር ወይ ድማ ብሓንሳብ ዝመፅእ ለውጢ የለን፣ ብልክዕ ብዙሕ ፃዕሪ ይሓተካ እዩ። ልክዕ እዚ እንታይ ምባል፣ ኣብ ሓደ ሞያ ጥራይ እንድሕር ኮይኑ፣ ወይ ድማ ምስ ካልኣይካ ምስ ሳልሳይካ ኮይንካ ነናትኩም ሞያ ነናትኩም ብቕዓት፣ ሓዲኹም ብኤዲቲንግ፣ ሓዲኹም ብሞያ፣ ሓዲኹም ድማ ብድምፂ፣ ፅቡቕ ትሕዝቶ ዘለዎ ቪድዮ ክትሰርሑ ትኽእሉ ኢኹም፣ ፅቡቕ ቻነል ክትከፍቱ ትኽእሉ ኢኹም። ብግሩፕ ከዓ ኣዝዩ ተመራፂ እዩ፣ ምክንያቱ በብክእለትካ ኮይንካ ሸር ኮይንካ ትሰርሕ፣ ሓደ ስፖርት ይቕርብ፣ ሓደ ካሊእ ይቕርብ፣ ከምዚ ጌርካ ድማ እቲ ቻነል ክትዕብዮ ትኽእል ኢኻ። እዚ እንታይ ምባል፣ ኣብ ምንታይ ኢኻ ክተድምዕ ትብል እታ ካልኣይቲ ነጥብና ልክዕ ነዚኣ ትትንትነላ ማለት እዩ። ስለዚ ልክዕ ኣብቲ ነድምዓሎ ንኽእል ኢና ዝያዳ ክንፀቅጥ ዘለና። ንኣብነት ኣነ ቢዝነስ ማን እንድሕር ኮይነ፣ ናይ ቢዝነስ ንዕኡ ዝመሳሰል፣ ኣብኡ ንሰብ ዝሽግሮ ብምሉኡ እቲ ክፈትሕ ይኽእል እዩ ዝብሎ ነጥብታት ኣብኡ ክቕርብ ክኽእል ኣለኒ። ኢንጂነሪንግ፣ ኮምፒተር ሳይንስ ተኮይኑ ከምኡ፣ ናይ ቴክኖሎጂ ካልእ ዝተፈላለየ ነናቱ ኣርእስቲ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ፣ ኣብኡ ነቲ ሞያ ብሰፊሑ ንሰብ ዝሽግሮ ዝበልክዎ እንዳቕረብኩ፣ ነቲ ሞያ ኣዝዩ ሰፊሕ ስለ ዝኾነ፣ ዝኾነ ሞያ ሰፊሕ እዩ፣ ንዑ ብምሉኡ ዝኸውን ኣቀራርባ ወይ ድማ ትሕዝቶታት ክቕርብ ክኽእል ኣለኒ። እዚ ድማ ነቲ ዩቱብ ቻነል ናትካ ክዕብየካ ይኽእል እዩ። ልክዕ ግን ክትጅምር ከለኻ ኣብ ምንታይ ኢኻ ተድምዕ ክትፈልጥ ክትክእል ኣለካ። ኣነስ እዚኣ እንተጀሚረያሲ ዋላ መፅናዕታት እንዳወሰኽኩ ክዕብያ ይኽእል እየ ኢልካ እውን ክትሓስብ ትክእል ኣለካ። ኣብ መፃስ ቁርብ ዝዓቢ መፅናዕታት ክብል ከለኹ ትምሃር ክላስ ናቱ፣ ትምሃር ኮርሳት ትወስድ ገለ፣ ነቲ ዘለካ ተመክሮ እንዳዓበኻ ኣብቲ ቻነል ከዓ ንሰብ ዘፀገሞ፣ ነታ ደረጃ ንስኻ ዘይበፃሕኻያ ንኽበፅሓ ዕድላት ትኸፍት ኣለኻ፣ ብዙሕ ብዙሕ ትጠቅም ኣለኻ። ፍልጠትካ ኣብ ውሽጥኻ ስለ ዝኾነ ግን ወላ ሓንቲ ፍታሕ ወይ ድማ ኣምፂኡ ወይ ንዓኻ ወይ ንኻልእ ሰብ ኮይኑ ወይ ድማ ጠቒሙ ክትብሎ ኣይትኽእልን ኢኻ ማለት እዩ። ናብታ ሳልሰይቲ ነጥቢ ክንሰግር ኢና። ሳልሰይቲ፣ ኣብ ሰሙን ብውሕዱ ክልተ ቪድዮ ክትዘርግሕ ግዜ ኣለካ ዶ፧ ምናልባት ናይ ኦፊስ ስራሕ፣ ዝተፈላለየ ዓበይቲ ስራሕ ትሰርሕ ትኸውን፣ ግን ምስ ኩሉ ግዜኻ ጨቃጨቕካ ክልተ ቪድዮ ኣብ ሰሙን ክትዝርግሕ ትኽእል ዶ፧ ብልክዕ ዩቲዩብ ቻነል ክትከፍት እንከለኻ ፅቡቕ እኳ እንተኾነ፣ ግን ልክዕ ከምዚ ትካል ስለ ዝኾነ ከዓ ከምቲ ዝበልናዮ ትካል ድማ ግድን እዩ ካብ መኽዘን ድዩ ካብ ካልእ ክመፀካ ክኽእል ኣለዎ። ናብታ ትካልካ ስለ ዝተወደአ ክትካእ ክኽእል ኣለዎ፣ ክበዝሕ ክኽእል ኣለዎ። ከምኡ ስለ ዝኾነ ከዓ ዩቲዩብ ቻነል ከዓ ናይ ግድን ከምዚ ኣብ ክልተ ሰሙን እንተ ውሒዱ ክልተ ቪድዮ ክተቕርብ ትክእል ኣለካ። ምክንያቱ ሓንቲ ቪድዮ ዋላ እንተኾነት እውን ፅቡቕ እንድዩ፣ ግን ኣብ ሰሙን ሓንቲ ቪድዮ፣ ኣብ ሰሙን ሓንቲ ቪድዮ ተቕርብ እንድሕር ኮይንካ፣ እቶም ተኸታተልቲ እውን ዳርጋ ከምዚ እቶም ናትካ ተኸታተልቲ ማለት እዩ ከምዚ ክርስዕዎ እውን ይኽእሉ እዮም፣ ክርስዑኻ እውን ይኽእሉ እዮም። ምክንያቱ ምናልባት ኣዚኻ ፍሉጥ እንተዘይኮይንካ ክርስዑኻ ይኽእሉ እዮም። ትጠፍእ ኣለኻ ይብሉ ኢሎም እውን ብዙሕ ኮመንት ክፅሕፉልካ ይኽእሉ እዮም። እዚ ድማ ኣዚኻ ፍሉጥ እንተዘይኮይንካ ቁሩብ ኣሸጋሪ እዩ። ማለት ኣዚኻ ብዙሕ ተኸታታሊ እንተዘይብልካ ማለት እዩ። ኣብ መጀመርያ ናይ ግድን ኣብ ሰሙንሲ ክልተ ቪድዮ ክተቕርብ ተመራፂ እዩ። እሱ ድማ ግዜ ክትሕልወሎ ትክእል ኣለካ። ክተቕርብ ከለኻ ሲ መዓስ ተቕርብ? ኩሉ ግዜ መብዛሕትኡ ግዜ ናይ ምሸት ስለ ዝኾነ ተመራፂ፣ ናይ ምሸት ሰዓት 6፣ ሰዓት 7 ብኣቆፃፅራ ኤርትራ ማለት እዩ እንተቕረብካ ተመራፂ እዩ። ኣብዘን ግዜ እዚአን ብዙሕ ሰብ ኣብ ዕረፍቲ ስለ ዝኾነ ናትካ ቪድዮ ንኽረአ ብዙሕ ዕድላት ኣለካ ማለት እዩ። ካልእ ተወሳኺ ክትገብሮ ዘለካ ድማ እዘን ዝብለን ዘለኹ ክልተ ቪድዮታት ኣብ ሰሙን፣ ንኣብነት እታ ሓንቲ ሓሙስ እንድሕር ኮይና እታ ሓንቲ ሰኑይ፣ ከምኡ ናይ መዓልታት ፍልይ ዘለዎ፣ ናይ ሰለስተ ሰለስተ መዓልታት ዘለዎ ፍልይ ዘለዎን ከተቕርበን ክትገብረን ክትክእል ኣለካ። ምክንያቱ እቶም ተኸታተልቲ ሲ ቀፃሊ ኣፕዴት ይኾኑ፣ ይሕደሱ ማለት እዩ። ቀፃሊ ሓድሽ ሓድሽ ኣብ ክልተ ሰሙን ከክልተ ቪድዮ ክመፆም እንከሎ ማለት እዩ። ዋላ እውን ክልተ ቪድዮ ኣብ ሓንቲ መዓልቲ ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ፣ ዓቕሚ እንተሎ ኣዝዩ ተመራፂ እዩ። ግን ከምዚ ዝብሎ ዘለኹ ከዓ ኣዝዩ ዝበለፀ ተመራፂ እዩ። ሓንቲ መዓልቲ ፀቂጥካ ብካልኣይቲ መዓልቲ፣ ሓንቲ መዓልቲ ፀቂጥካ ካልኣይቲ መዓልቲ ተቕርብ ተኮይንካ እውን እዚ እውን ኣዝዩ ተመራፂ እዩ። ኣይ ሆፕ እዚኣ ናይ ሳልሰይቲ ተረዲኣትኩም ክትከውን ተስፋ ይገብር። ናብታ ራብዐይቲ ክሓልፍ እየ። ራብዐይቲ ነጥቢ፣ ናብ ዓወት ዘብፅሑኻ ኣብቲ ምዝርጋሕ ቪድዮታት ክትገብሮም ዝግባኣካ ድማ ኣለዉ። ንኣብነት ቪድዮ ክትሰርሕ እንድሕር ኮይንካ ዘድልዩኻ ናይ ግድን ገለ ዓቕምታት ክትገብር ትክእል ኣለካ። ምክንያቱ ቪድዮ ኤዲት ክትገብሮ ትክእል ኣለካ። ዋላ እውን ጃስት ሸረር ሸረር ኢሉ ዝሓልፍ ኣብዚ ኣኩሎ ስእሊ ሕልፍ ሕልፍ ዝብል ኣሎ ምሽ፣ ዋላ ከምኡ ይኹን ቁርብሲ ኣፍልጦ ክህልወካ ተመራፂ እዩ። ሕጂ ከመይ ማለት እዩ? ኩሉ ሰብ ኣፍልጦ ኣለዎ ኣይኮነን፣ ኣትዩዎ ምስ ኣተወ እዩ ኣብኡ ቀንዲ ዝመሃረሉ። ስለዚ ኣፍልጦ ኣብኡ ምስ ኣተኻ ክትሕዞ ስለ ትኽእል፣ መጀመርያ ኣብኡ ምስ ኣተና ቀልጢፍና ናይ ምምሃር ተኽእሎ ክንገብር ንክእል ኣለና፣ ወይ ድማ ናይ ፕራክቲስ፣ ናይ ቀፃሊ ምፍታን ዓቕምና ክነማዕብል ክንክእል ኣለና። ምክንያቱ እቱ ምስ በልካስ ብቐጥታ ኩሉ ንዓኻ ሓድሽ እዩ። ከመይ ሪከርድ ትገብር፣ ከመይ ጌርካ ኤዲት ትገብሮ፣ ኣብቲ ኤዲት ምስ ገበርካዮ እውን ኣብቲ ኣወራርዳ እትገብሮ ታምኔል ዝበሃል ኣሎ፣ ታግስ ዝበሃል ኣሎ፣ ብዙሕ ብዙሕ ትሕዝቶታት ኣለዉ። እዚ ክትፈልጦ ትክእል ኣለካ። ክትፈልጦ ፈሊጥካ ይኮንካ ትኣቱ፣ ምስ ኣተኻዮን ቀጥታ ቀፃሊ ልምምድ ክትገብረሉ ትክእል ኣለካ። እዚኣ እንተፈቲናያ ስታይ ትኸውን፣ እዚኣ እንተፈቲናያ ክትብለ ትክእል ኣለካ። መጀመርያ ክትፈልጦ ዘለካ ሓደ ቪድዮ ኤዲተር ክትገብር ክትክእል ኣለካ። ኣብ ኮምፒውተር እንተኮይኑ ብዙሓት ብዙሓት ኤዲት ዝገብሩ ሶፍትዌር ኣለዉ፣ ዓበይቲ ሶፍትዌር ማለት እዩ። ናይ ከምኡ ክእለት እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ተመራፂ እዩ። እቲ ቪድዮ እውን ዝበለፀ ኸውን። ኣብ ሞባይል እንድሕር ኮይኑ ከዓ ዝበለፀ ኪነማስተር ዝበሃል ኣፕሊኬሽን ኣለካ። ኣብዚ ቪድዮ እውን ኣቕሪብዮ ስለ ዝነበርኩ ከመይ ጌርካ ካብ ሞባይልካ ዳውንሎድ ትገብሮ ክትፍትኖ ፈትን ማለት እዩ። ፈቲንካዮ መጀመርያ ቅድሚ ምጅማርካ ፈቲንካ ኣብኡ ኖርማል ቪድዮ ዝኾነ ኤዲት ክትገብር ፈትን። ዝኾነ ኣርማ ዘይብሉ ኣፕሊኬሽን ማለት እዩ ኪነማስተር ዝበሃል፣ ከመይ ጌርካ ትጥቀመሉ ኣውርድዮ ስለ ዝነበርኩ ብሙሉእ እቲ ቪድዮ ተኸታተሎ ንዕኡ ማለት እዩ። ብሙሉእ እንተ ተኸታቲልካዮ ከዓ ከመይ ጌርካ ክተውርዶ ትኽእል፣ ምስ ኣውረድካዮ ከዓ ከመይ ጌርካ ኤዲት ትገብር ብሙሉእ ፈትኖ። ብብዝሒ ክትፍትን ክትክእል ኣለካ። ኣይፈልጠን እየ ገለ ዝበሃል ኣይሰርሕን እዩ። ዝኾነ ሰብ ምስ ኣተዎ፣ ምስ ጨነቆ፣ ምስ ኣበዮ እዩ ዝፍትን፣ ሽዑ ከዓ ዝኽእሎ። ልክዕ ከዓ ከምኡ ክትከውን ክትክእል ኣለካ። እትው ኢልካ ሽዑ ነታ ቪድዮ ትፍትና፣ 10 ግዜ ትፍትን። ዝኾነ ስእልታት እንዳምፀኻ፣ ቪድዮ እንዳምፀኻ፣ እንዳቀናበርካ፣ እንዳቆራረፅካ ፈትን። ብድሕሪኡ ከምኡ ከዓ ቪድዮ ስኻ ከዓ ትቐድሕ፣ ንኣብነት ድምፂ ትቐድሕ፣ መቕድሕ ኣለዎ እቲ ኣፕሊኬሽን፣ ዋላ እውን ብናትካ ሞባይል ክትቀድሕ ትክእል ኢኻ። ሽዑ እቲ ስእልን እቲ ድምፅን ኣቀናብሮ። ኣነ ሕጂ ይዛረብ ኣለኹ የብዝሕ፣ ነዛ ደላ ቁርፅ ኣቢለ ኣመዓራርያ ኣቢለ የልግባ ማለት እዩ። ብልክዕ ግዜ ወሲዱ ግን ቁሩብ ነቲ ቪድዮ ዝበለፀ ይገብሮ። እዚ ድማ ሓደ ትፈልጦ ተመራፂ እዩ። ሕጂ ነዚ ከምዚታት ክንፈልጦ ክንክእል ኣለና። እቱ ምስ በልናስ ቀልጢፍና ፕራክቲስ ክንገብር ክንክእል ኣለና። ከመይ ጌርካ ኤዲት ትገብር ይኽእል፣ ካብኣ ኤዲት ምስ ገበርካዮ ከዓ ተውፃእ፣ ከመይ ጌርካ ተውፃእ ካብቲ ኣፕሊኬሽን ኣብኡ ገሊፀ ኣለኹ። ኣብኡ ክትሪእዎ ትፍትኑ ኣለኩም። ምስ ኣውፃእኻያ ከዓ ሞባይልካ ተቕርባ ወይ ድማ ኣብኡ ከለኻ ናብ ዩቲብ ተቕርባ፣ ዝያዳ ከዓ ናብ ሞባይልካ ተውርዶ ትክእል ኣለካ ናብቲ ጋላሪ። ካብኡ ድማ ናብ ዩቲብ ቻነል ተቕርቦ። ናብ ዩቲብ ቻነል ምስ ኣውረድካዮ ድማ ክትገብሮ ዝግባኣካ ኣሎ። መብዛሕትኦም እዞም ፅቡቕ ቪድዮታት ዘቕርቡ ከማን እቶም ኣዝዮም ብብዝሒ ግዜ ዝተምሃርሉ ገዲፍካ፣ እቶም ሓደስቲ ዝኾኑ ዳርጋ ታምኔል ኣይጥቀሙን እዮም። ታምኔል ማለት እንታይ ማለት እዩ? ኣነ እዛ ቪድዮ እዚኣ ምስ ኣቕረብክዋ ኣብታ ላዕሊ ፀናሕትኩም፣ ኣብታ መጀመርያ ከይጠወቕኩማ ከለኹም እዛ ቪድዮ እዚኣ ፀናሕትኩም ስእሊ ምስኣ ድማ ፅሕፈት ንዕኣ ሪኢኹም ኢኹም ኣብኣ ክሊክ ጌርኩም ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ብኸምኣ ትሪእዋ ኣለኹም። ስለዚ እዚኣ ድማ እታ ስእሊ እንታይ ትበሃል? ታምኔል ትበሃል። እዛ ታምኔል እዚኣ ዝበለፀ ክትገብራ ክትክእል ኣለካ። ኣዝዩ ሰሓቢ ዘለዎ ክትገብሮ ትክእል ኣለካ። ብልክዕ ግን ጌጋ ክኸውን የብሉን። ምስ ተቕርቦን ምስቲ ንሰብ ንክሰሓብ ኢልካ ጥራይ ከምኡ ትገብር የብልካን። ምክንያቱ ከምዚ ፅላእ ትገብር እውን ይኽእል እዩ ኣብታ ቻናልካ ትሰብ ማለት እዩ ተኸታታሊ። ስለዚ ኣብቲ ታምኔል ኣሰራርሓ ቪድዮ ስእሊ ድማ ከመይ ክገብር ኣለኒ ኢልካ ከዓ ክትመሃረሉ ትክእል ኣለካ። ከመይ ትገብር ኣለካ ከዓ ንሳ ድማ ሓንቲ ኣፕሊኬሽን ኣላ፣ ታምኔል መስርሒ ኣነ ዝጥቀመላ ማለት እዩ። ንዓ ከቕርበልኩም እየ ከመይ ጌርኩም ኣብኣ ታምኔል ትሰርሑ። ታምኔል ማለት ከዓ እዛ ስእሊ ዝብለኩም ዘለኹ እያ። ሓደ ሰሓቢ ዝኾነ ስእሊ ድማ ፅቡቕ ነቲ ናትኩም ትሕዝቶታት ብንፁር ክገልፅ ዝኽእል ስእሊ፣ ምስኡ ድማ ሓፂር ፅሕፈት ትገብርሉ። እዚ ድማ ዝበለፀ እዩ። እዚኣ እታ ራብዐይቲ ነጥቢ እያ። እዚኣ ናይ ኤዲቲንግ ክልቲኤን ኤዲቲንግ እየን። ዋላ ኣብቲ ቪድዮ ክነውርዶ ከለና ሽዑ ከዓ ኣብ ጉግል ፕሌይ ስቶር ኣትኹም ኣብ ፕሌይ ስቶር ኣትኹም ዩቲብ ስቱዲዮ ትብል ኣላ ኣውርድዋ። እዚኣ ድማ ምስ ኣውረድኩማ ብቐጥታ ናትኩም ቻነል ምስ ሊንክ ምስ ገበርኩማ ኣብኡ እታ ቪድዮ ኤዲት ግብራ ትኽእሉ ኢኹም። ታግ ኣብኡ ክትፅሕፉ ትኽእሉ ኢኹም። ታግ እንታይ ማለት እዩ? ኣብ ላዕሊ ነዚኣ ቪድዮ ኣብ ላዕሊ ዝኾነ ኣርእስቲ ፀሓፉ ዝደለኹሞ ይመፀኩም። ስለምንታይ ይመፀኩም? ታግ ስለ ዘሎ እዩ። ታግ ዝበሃል ከዓ እቲ ኣልጎሪዝም ወይ ድማ ስርች ኢንጂን ናይ ዩቲብ ዝጥቀሙሉ ዝበለፀ መሳርሒ እዩ። ታግ ከም ሓደ እንድሕር ስርች ጌርካስ ብልክዕ እቲ ዝደለኻዮ ንዑ ዝመሳሰል ይመፀካ። እዚ ድማ ታግ ማለት እዩ። እቲ ታግ ይስሕቦ ዘሎ ኤሪትሪያን ሚዚክ ተልካስ ናይ ኤሪትሪያን ሚዚክ ተሪኡ ይመፀካ። እቶም ብብዝሒ ኤሪትሪያን ሚዚክ ኢሎም ታግ ዝፀሓፉ ብብዝሒ ኣብ ስርች ኢንጂን ከም ዝመፅእ ይኸውን። እዚ ድማ ክትፅሕፎ ትክእል ኣለካ። ከምኡ ድማ ዲስክሪፕሽን ክትፅሕፍ እውን ተመራፂ እዩ። ብዙሕ ብዙሕ ክትፅሕፎ ዘለካ ኣሎ። ሃሽታግ ዝበሃል ከዓ ኣሎ። ሃሽታግ እውን ዝበለፀ እዩ። ሃሽታግ ከዓ ኣብ ትሕቲ እዛ ቪድዮ ክትፅሕፈልኩም እየ። ኣስካላ ኤሪ ቴክኖሎጂ፣ ኣስካላ ኣፍልጦ ንቴክኖሎጂ ገለ ኢልካ ትፅሕፍ። ከምኡ ኢላ ትፅሕፍ እየ ብታሕቲ ረእይዎ። እዚኣ ድማ ሕብሪ ድማ ሰማያዊ ምስል ኢላ እያ። ንዓ ተጠዊቕኩም ናብዚ ናብ ቻነለይ የምፃኩም ማለት እዩ። እዚ ድማ ሓደ ሃሽታግ ዝበለፀ እዩ። እዚ ከዓ ከመይ ኢልካ ትፅሕፍ ዝያዳ ቁሩብ ዕሙቕ ኢለ ብዛዕባ እዚ ከቕርበልኩም እየ መፃኢ። እዚኣ ራብዐይቲ ተስፋ ይገብር ተረዲኣትኩም ትከውን። ሓሙሸይቲ እንታይ ንብረት ከየድልዩኻ ንብረት ክትገዝኦም ዘለካ ወይ ድማ ክትሕዞም ዝግባእካ እንታይ እንታይ ንብረት ኣለዉ እንተ ደኣ ኢልና፣ ሓደ ገፅካ ከፊትካ ተቕርብ እንድሕር ደኣ ኮይንካ ንፃረ ናትካ ሪዞሉሽን ናይቲ ቪድዮ ፅቡቕ ክኸውን ካሜራ ከድልየካ እዩ። ካሜራ የድልየካ። ካሜራ ጥራይ ዘይኮነ ከዓ ዋላ ኣብታ ኤዲቲንግ እታ ቅድም ዝበለ ኢለ ዝበልክዋ እውን ኤዲቲንግ እስኻ ካሜራ ጥራይ ከፊትካ ብልክዕ ናይ ሪከርዲንግ ማይክሮፎን ከድልየካ እዩ። ማይክሮፎን ከዓ ንእሽተይ ማይክሮፎን ኣብዚ ኣብ ክዳንካ ተጣበቕ ዘይትረአ እውን ክትገብራ ትኽእል ኢኻ። ጥራይ ናትካ ድምፂ ትስሕብ ማለት እዩ። ከምኡ ጌርካ ክትቀድሕ ትኽእል ኢኻ። እታ ማይክሮፎን ምስ ሞባይልካ ኮኔክት ትገብራ ወይ ድማ ምስቲ ካሜራ ዝበለፀ ኮኔክት ትገብራ። ብዙሕ ብዙሕ ዘድልየካ ኣብኡ ኣሎ። ዝያዳ ኣብ መፃኢ እዚ እውን ክገልፆ እየ ማለት እዩ። ቅድሚኡ ግን እንታይ ዘድልየካ ኣላ? መብዛሕትኡ ኮፍ ኢልካ ኣብ ቅድሚ ካሜራ ትገልፅ። ያ ፅቡቕ እዩ፣ ልክዕ እዩ፣ ፅቡቕ እዩ ኣብ ቅድሚ ካሜራ ትገልፅ። ግን ተወሳኺ ነቲ ሰብ ከዓሲ ንፃር ክውስኸሉ ምእንቲ ገለ ስእልታት ነቲ ትገልፆ ዘለኻ፣ ንኣብነት ብዛዕባ ኢንጂነሪንግ ትምህር እንድሕር ኣላ ኮይንካ ኢንጂነሪንግ ዝኾነ ኣርእስቲ፣ ንኣብነት ብዛዕባ እቲ ኢንጂነሪንግ ክትመሮ ዝደለኻዮ ኤሌክትሪካል ኢንጂነሪንግ እንድሕር ኮይኑ ንዑ ዝመሳሰል ስእሊ ክትገልፅ ከለኻስ ምስኡ ምፅእ ክብል ኣለዎ እቲ ስእሊ ማለት እዩ። እዚ ድማ ሰሓብነት ዝያዳ ክወስኽ። እዚኣ ብዙሕ ሰብ ክጥቀመላ ክኽእል ኣለዎ። እንድሕር ገፁ ከፊቱ ብካሜራ ይዛረብ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ጃስት ቀዲሕካ ጥራይ ምውዳእ ዘይኮነስ ኤዲቲንግ እውን ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ። ኤዲቲንግ እውን ተመራፂ እዩ። ስእሊ ምፅእ ይብል ምፅእ ክይድ ይብል ወይ እውን እቲ ትገልፆ ዘለኻስ ንዕኡ ዝመሳሰል ክትገብሮስ ተመራፂ እዩ። ተስፋ ይገብር ተረዲኣትኩም ትከውን። እተን ዘድልየካ ግን ካሜራ፣ ማይክሮፎን፣ ካልእ እውን ዘድልየካ እውን ኣህሉ እዩ። ብዙሕ ብዙሕ ኣሎ። መብዛሕትኡ ግን ካሜራ ዘይብሉ ወይ ድማ ገፁ ከይተረኣየ ስለ ዘቕርብ ሰብ ንዕኡ ዝምልከት ድማ ክነግረኩም። ሓደ ማይክሮፎን ከድልየካ እዩ። ማይክሮፎን ፅቡቕ እዩ። ብዘይ ማይክሮፎን ዋላ ብሞባይል ጥራይ እውን ክትቀድሕ ትኽእል ኢኻ። ግን ብሞባይል እቲ ድምፂ ቁርብ ንፃረ ወይ ድማ እቲ ናቱ ንፁር ዝኾነ ድምፂ ከምፃልካ ኣይክእልን ወይ ዝተፈለየ ሕነቕ ሕነቕ ዝብል ኣሎ። ናናተን ቴሌፎናት ቁርብ ይፈላለዩ እቲ ኣቀራርበን። ማይክሮፎን እንተሃልዩ ግን ዝበለፀ እዩ። ማይክሮፎን ኣብ ትሕቲ ካምቻኻ ትገብሮ ከም ዘይረአ፣ ትሕቲ ክዳንካ ማልያኻ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ከም ዝረአ እውን ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ። ንስኻ ጃስት ዘይትረአ እንድሕር ኮይንካ ገፅካ ማለት እዩ። ብኸምዚ ከዓ ትቀድሕ ትኽእል ኢኻ። ዘድልየካ ማይክሮፎን ሞባይልን ጥራይ እዩ፣ እንድሕር ዳ ገፅካ ዘይትረአ ኮይንካ። ኤዲተር ግን ናይ ግድን እተን ዝበልክዎን ኣብ ኮምፒውተር ተኮይኑ ብዙሓት ሶፍትዌር ኣለዉ፣ ኣብ ሞባይል ተኮይኑ ድማ ኪነማስተር ዝበሃል ኣፕሊኬሽን ካብ ኩሎም ኣንድሮይድ ኣፕሊኬሽን ዝበለፀ ማለት እዩ። እዚአን እተን ዘድልያ ከኣን ሓምሸይቲ ነጥቢ ሰጊርና ኣለና፣ ሻዱሸይቲ ክንሰግር ኢና። ኣብ ሶሻል ሜድያ ክትሓምቕ የብልካን። ሶሻል ሜድያ ክትሓምቕ የብልካን ኣበሃላይ ቅድሚ ዝኾነ ዩቱብ ቻነል ምኽፋትካ ተመራፂ እንታይ እዩ? ፌስቡክ ፔጅ እንድሕር ከፊትካ ኣብኡ ነቲ ንስኻ ዓቕምኻ ዝኾነ ወይ እቲ ሞያ ወይ እቲ ንስኻ ተድምዓሉ ሞያ ዝበልናዮ ኣብኡ ብሓፂር ፅሕፈት እንዳቕረብካ፣ ትሕዝቶታት ኣብኡ እንዳዘርጋሕካ ቀፃሊ ናትካ ሞያ ክተዕቢ ክትፍትን ክትከኣለካ። ኣብኡ እንታይ ትገብር? ተኸታተልቲ ተጥሪ ማለት እዩ፣ ፈተውቲ ተቕጥሪ ማለት እዩ ብሕፅር ዝበለ። እዚኦም ድማ ቀፃሊ ተስፋ ህቡኻ፣ ሞራል ህቡኻ። ድሕሪኡ ፀኒሕካ ድማ ኣነ ዩቱብ ቻነል ከፊተ ኣለኹ እሞ ኣብኡ ተኸታተሉኒ ክትብሎም ከለኻ ድማ ዝያዳ ቧ ኢሎም ንክከታተሉካ ይተሃብዑ። ሓደስቲ እውን ኣይኮኑን ናብቲ ትሕዝቶኻ ማለት እዩ፣ ናብቲ ትሕዝቶታት ናትካ ኣይሕድሶምን እዩ፣ ምክንያቱ ቅድሚ ሕጂ ገለ ክፋል ኣላሊኻዮም ስለ ዝነበርካ። ከምኡ ድማ ምስ ዝተፈላለዩ ጉሩባት ኣድ ኮይንካ ቀፃሊ ናብ ጉሩባት ድማ ሸር ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ፣ ምክንያቱ ናትካ ትሕዝቶታት ዝግደሱ ብዙሓት ክህልዉ ስለ ዝኽእሉ። በብናትና ሞያ እንድሕር ዳ ከምኡታት ክነቕርብ ክኢልና ድማ ንኹልና ዕብየት እዩ። ኣብዚኣ ተረዳዲና ክንከውን ተስፋ እገብር። ኣብ ምስኣል ግብ ኢለ ክብላ ዝደሊ ከዓ ኣፍሌት ዝበሃል ኣሎ። ኣፍሌት ማርኬቲንግ እዩ። ንኣብነት ኦንላይን ትካል ዝሸጥ ኣለዋ፣ ኣማዞን ንበል፣ ናተን ዝኾነ ካብኡ ፍርያት መፅእ። ኣነ ሕጂ ይዛረበኩም ኣለኹ ማይክሮፎን፣ ዝበለፀት ማይክሮፎን እንድሕር ደሊኹም ከምዚኣ ትብል ኣላ። ብዛዕባ ማይክሮፎን ገሊፀ ምሽ፣ ማይክሮፎን ዝበለፅ እንድሕር ደሊኹም ከምዚኣ ትብል ኣላ፣ ኣብዛ ሊንክ ኣላትኩም ይብለኩም፣ ወይ ድማ ዝበለፅ ካሜራ ኣላትኩም፣ ኣብዛ ሊንክ ኣላትኩም ይብለኩም። ሕጂ ኣነ ከዓ ምስ ኣማዞን ተሰማሚዐ ኣፍሌት ዝበሃል ኣሎ፣ ካብኡ ብሚእታዊት ኣንድሕር ካብታ ሊንክ ኣጠዊቕኩም ድሕር ገዚኡኹም እታ ንብረት ካብኣ ኣነ 10 ሚእታዊት ይወስድ ካብቲ ክፍሊት ማለት እዩ። እሳቶም እዮም ዝህቡ፣ ንስኻትኩም ኣይኮንኩም ትህቡኒ ማለት እዩ። ከምዚ ከዓ መብዛሕትኡ እኳ ኣብ ኤርትራውያን ክጥቀምሉ ኣይረኣኹን፣ ግን ከምዚ ከዓ ተመራፂ እዩ። ኣፍሌት ከዓ ተመራፂ እዩ ማለት ክፍሊት ክትረኽበሉ ትኽእል ኢኻ። ካልእ ፓትሪያን ዝበሃል ኣሎ። ፓትሪያን ሓደ ኣፕሊኬሽን እዩ። እሱ ድማ እንታይ እዩ ዝገብር? ንሕና እንድሕር ዳ ነቶም ኣቕረብቲ ማለት እዩ፣ ከም በዓል ኣነ ካልኦትን ኣቕረብቲ ወነንቲ ዩቱብ ቻነል ማለት እዩ፣ ኣብ ፓትሪያን ኣቲና ናትና ኣካውንት ንኸፍት። ፓትሪያን ስላሽ ኤሪ ቴክኖሎጂ ትብል ኣካውንት እንድሕር ኣላትኒ ኮይና ንዓይ ህያብ ኣብኡ ትህቡኒ፣ ናብኡ ወርሓዊ ትሕውልለይ ማለት እዩ፣ ህያብ ማለት እዩ። በቃ ኣነ ንኽዓቢ ንኽውስኽ ማለት እዩ። እዚኣ ከማን ኣብ ኤርትራውያን ብዙሕ ይረኣኽዋን፣ ግን ንኣፍልጦ ከምኡ ከም ዘሎ ማለት እዩ። ብኸመይ ብኸመይ ትኽፈል? ብዘይካ እቲ ዩቱብ ኣድቨርታይዝ ገይሮም ገለ ዝኸፍሉና፣ ብዘይካ እቲ ኣፍሌት ዝብለኩም ፀናሕኹ፣ ብዘይክኡ እውን ሰብ ህያብ ክህበካ ይኽእል እዩ። እዚ ሰብ እዚ ብዙሕ ቪድዮታት የቕርበለይ ኣሎ፣ ብዙሕ ግዜ ከሲሩ የቕርበልና ኣሎ ኢሉ ህያብ ጥራይ ማለት እዩ ክህበካ ይኽእል እዩ። ኮፍ የልካ ይኽእል እዩ፣ 5 ዶላር፣ 10 ዶላር ወርሓዊ ኮፍ የልካ ይኽእል እዩ። ኮፍ የልካ ከሎ ከዓ ናይ ኩሎም ተደሚሩ ብዙሕ ክኸውን ይኽእል እዩ ንዓኻ። ኣብ ፓትሪያን ከምኡ ዝብል ኣካውንት ትኸፍት፣ እቲ ሕሳብ ድማ ትኽ ኢሉ ናባኻ ይመፀካ። ከምዚ እውን ኣከፋፍላ ዝበሃል ወይ ድማ ህያብ ኣሎ። እዚ ህያብ ጥራይ እዩ፣ ዝፈተዉ ጥራይ እዮም ከም ዝገብሩልካ ማለት እዩ። ኣብ ሻውዐይቲ ክንሰግር ኢና። ሻውዐይቲ ተማሃራይ ክትከውን ኣለካ። ሻውዐይቲ ተማሃራይ ክትከውን ኣለካ። ብዛዕባ ኮምፒውተር ሳይንስ እንድሕር ክትቐርብ ትሓስብ ኣላ ኮይንካ፣ ኮምፒውተር ሳይንስ ብልክዕ ብዙሕ ኣፍልጦ ክህልወካ ይኽእል እዩ ኣብኡ ኣብቲ ሞያ እሱ ማለት እዩ። ግን ዝኾነ ሞያ ከምቲ ኣቐዲመ ዝበልክዎ ዝውዳእ ስለ ዘይኮነ፣ ቀፃሊ መፅናዕቲ ስለ ዘድልዮ፣ እንዳረቐቐ ክኸይድ ስለ ዘድልዮ፣ ዝኾነ ሞያ ማለት እዩ፣ ብልክዕ ነዚ ቀፃሊ ዓወት ንምሽፋን ንስኻ በቃ ፅዑቕ ዝኾነ መፅናዕቲ ክተካይደሉ ክትክእል ኣለካ። ዝተፈላለዩ ዌብሳይታት እንተወከስካ፣ ዝተፈላለዩ ኣፕሊኬሽናት ካልኦት ብእንግሊሽ ዘቕርቡ ድዮም ትግርኛ ዘቕርቡ እንዳተወከስካ፣ ዝተፈላለዩ ኣፕሊኬሽናት ዳውንሎድ እንዳገበርካ ክትመሃር ትክእል ኣለካ። ብዘይካ እዚ እውን ዝተፈላለዩ መፅሓፍቲ ብኦንላይን ድዩ፣ ብኦንላይን እውን ድግዛእ ኣሎ፣ ብ5 ብ10 ድግዛእ መፅሓፍቲ እንዳገዛእኻ፣ ዋላ እውን ብኣካል ኣብ ዝተፈላለዩ ፓብሊክ መፅሓፍቲ ኬድካ እንዳገዛእኻ ክትመሃር ትክእል ኣለካ። ኣብቲ ዘለካ ሞያ ኣዝኻ ትዕብዮ እሞ ከማኻ ዝግደሱ፣ በቲ ሞያ እዚ ዝደልዩ፣ ነቲ ሞያ እዚ ክዕብዩ ዝደልዩ ሰባት ብዙሓት እዮም። ስለዚ ንስኻ ንዕኦም ሓገዝ ትኾኖም ኣለኻ፣ በቲ ድማ ድሕሪ ዕብኻዮ ከዓ ገንዘባዊ ሓገዝ ትረክብ ኣለኻ። ዝያዳ ድማ ንኩልኹም ፅቡቕ ዕግበት ይኸውን ማለት እዩ መወዳእታ። ስለዚ ክትመሃር ትክእል ኣለካ። በቃ ትምህርቲ ዝውዳእ ኣይኮነን፣ ክትመሃር ትክእል ኣለካ። ናይ ናይ ዝተፈላለየ ናይቲ ንስኻ ትደልዮ ዘለኻ ሞያ ጥራይ ብዙሕ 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 ብዙሕ፣ ናይቲ ንስኻ ቁርብ ኣንፈት ሒዝካ ዘለኻ ወይ ድማ ተማሂርካሉ ዘለኻ ሞያ ጥራይ ብዙሕ ኣፍልጦ ኣሎ ክትፈልጦ ዝግባእካ። ዝተረፈካ ጥራይ ብልክዕ እዩ። ብዙሕ ኣፍልጦ ዝወነንኩም ክትህልዉ ትኽእሉ ኢኹም፣ ግን ዝኾነ ሞያ ኣዝዩ ሓጋዚ እዩ። ኣብቲ ዘለካ ኣፍልጦ ሲ ክትውስኽ ማለት እዩ። ኣቦሃትና ክምስሉስ ኣብ ርእሲ ሃብትኻ እንተዝውስኹልካ ኣብ ርእሲ ፍልጠትካ እንተዝምዕዱኻ ይብሉ ነበሩ። ሕጂ ድማ ኣብቲ ዘለና ፍልጠት ዝያዳ ክንመሃር ተመራፂ እዩ፣ ክንውስኽ ተመራፂ እዩ ማለት እዩ። ናይ መወዳእታ ሻሙነይቲ ክብላ ዝደሊ ዓቕሊ፣ ዓቕሊ ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። Be patient። ዓቕሊ በቃ tons of ton ዓቕሊ ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። ከመይ ማለት እዩ፧ ዩቲዩብ ቻነል ምስ ከፈትካ ሓደ ፅቡቕ ክእለት፣ ፅቡቕ ቪድዮታት፣ ፅቡቕ ሰሓቢ ዝኾነ እንተዘይብልካ ቀልጢፉ ክኣኽለልካ ኣይክእልን እዩ። እቶም ዝሓቱኻ 4000 ሰዓትን 1000 ሳብስክራይበርን ክኣክል ኣይክእልን እዩ እዚ። ስለዚ እዚ ክኣክል ስለ ዘይክእል፣ እቶም ዝሓቱኻ ክኣክል ስለ ዘይክእል ክፍሊት ኣይጀምሩልካን እዮም። ዋላ ምስ ጀምሩልካ ፒን ኮድ ዝበሃል ኣሎ፣ ናብቲ ገዛኻ ክሰድዎ እዮም። እቲ ኮድ ክሳብ ዝመፀካ ፀቢኻ፣ ምስ መፀካ ከዓ የእቲኻዮ ናይ ባንኪንግ የእቱ ክትበሃል ኢኻ። ገለ ቁሩብ ኮለለል ኣለዎ፣ ብዙሕ ድኻም ኣለዎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ኩሉ እንታይ የድልየካ፧ ዓቕሊ ይሓተካ ማለት እዩ። ዓቕሊ ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። ብዘይካ እዚ ቀፃሊ 10 ዓይነት ቪድዮ እንዳፈተንካ ኤዲት ክትገብር፣ ምክንያቱ ዘይትኽእሎ እንድሕር ኮይንካ ማለት እዩ። ዘይትኽእሎ እንድሕር ፀኒሕካ ኤዲት ክትገብር እንዳፈተንካ እንዳበልካ ገለ ይስልችወካ ወይ ድማ ከኣበየካ ከሎ ሓደ ግዜስ ይስልችወካ ማለት እዩ። ክላ እዚ ከዓ ትብል፣ ክላ ብዩቲብ ከ እንታይ ገንዘብ ክርከብ እዩ ትብል። ኖ፣ ብዩቲብ ገንዘብ ይርከብ እዩ። ብዩቲብ ከዓ ንብዙሓት ሓገዝ፣ ካብ ብዙሓት ምስጋና እውን ኣሎ። ስለዚ ከምኡ ኢልና ተስፋ ንቆርፅ። ካብ ከምኡ ግን ዓቕልና ሲ ክንውስኽ ክንክእል ኣለና። ዓቕሚ ናይ ዓቕልና ሲ ሰፊሕ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ። ካብ ዩቲብ ብዙሕ እዩ ዝርከብ። ስለዚ ንሕና ጥራይ ክእለትና ክዓቢ ክኽእል ኣለዎ። ከይተሓለልና ክንፅዕር ክንክእል ኣለና። ንኣብነት ሲ ቅድም ኢለ እዚኣ እንዳቐዳሕ ከለኹ ልክዕ ማለት እዩ ዋይፋይ ከፊተዮ ስለ ዘለኹ ጢጢጥ ኢላ ሜሴጅ መፂዋ። ነዚኣ ከዓ ክድምስሳ ኢለ ኣብታ ኤዲቲንግ ክድምሳ ፀኒሐ። ምክንያቱ እዚኣ ነቲ ሓሳባይ ተሰሪቓቶ፣ ኣብ መንጎ ተዘሪገ፣ ብዙሕ ብዙሕ ፀገማት ገይሩ። ዋላ እውን እታ ሞባይልካ ድምፂ ምስ ገበረት ሲ ነቲ ሓሳባት ነቲ ቪድዮ ኤዲት ክገብሮ ንክቁረፅ ግዜ ወሲድለይ ማለት እዩ። እዚ ድማ ዓቕሊ ይሓተካ። ክላ እዚኣ ኸ ክትብል ትኽእል ኢኻ፣ ዓቕሊ ግን ይሓተካ። ፀኒሓ ድማ ሎው ባትሪ ኢላ ፂፅ ኢላ መሊሳ። እሱ ድማ መሊሱ የሕርቐኒ። ክሓርቕ ግን ኣይግብኣንን። ዓቕሊ ክገብር ክኽእል ኣለኒ። ተረዲኹም ትኸውን ተስፋ እገብር። ዝተፈላለየ እዩ ዘጋጥመካ። ነዚኣ ንክትቀድሕ ገዛ ዕፀው ክኾን ኣለዎ፣ ድምፂ ክህሉ የብሉን። ከምኡ እንዳበልካ ኸ ሓደ ወዲ ገዛኻ ምፅእ ኢሉ ማዕፆ ፂፅ የብላ። በቃ ፍርቂ በፂሕካ ኢኻ ንስኻ ከዓ። ሓሳባት ዝስረቕ ኣሎ፣ ነገራት ኣብ መንጎ ክለፍ ኣሎ። እዚ ድማ ዓቕላ ትገብር ትክእል ኣለካ። መሊስካ ትምለስ። ይድምሰሰካ፣ መሊስካ ትምለስ። ከምኡ 10 ግዜ ክትፈታተን ክትክእል ኣለካ። ዓቕሊ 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 ብብዝሒ ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። ናይ ብሓቂ ዩቲብ ንክኸፍሉኻ በቃ 10 ግዜ ኮለል ኣሎ፣ ብዙሕ ብዙሕ ኮለል ኣሎ። ኣብኡ ብዙሕ ዝሓቱኻ፣ ኣዝዮም ነዊሕ ግዜ እዮም ዝወስዱልካ። እቲ ዝቐልጠፈ ሰብ ቀልጢፉ ዘቕርብ እውን ከይተረፈ፣ እቲ ቀልጢፉ ኩሉ ጠለባቶም ዝመልኣሎም ከይተረፈ እውን ቅድሚ ኣርባዕተ ሓሙሽተ ወርሒ ኣይክፈልን እዩ ካብ ዝጅምሮ ማለት እዩ። ስለዚ ከምኡ ኢልካ ክትሓስብ። ከምዚ ቀልጢፉ ብዙሕ ተኸታሊ ዘይብሉ ከዓ እሞ ዓመት እውን ክፀንሕ ይኽእል እዩ፣ ልዕሊ እውን ክፀንሕ ይኽእል እዩ፣ ከይተኸፍለ ጥራይ፣ ኣድቨርታይዝ ከይጀመረ ጥራይ ማለት እዩ። ስለዚ ዓቕሊ ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ። ንክኽፈል ኢልካ ጥራይ ኣይትጀምሮ። ምስ ጀመርክዎ ሲ ነዊሕ ግዜ እንድሕር ወሲደስ ሓደ ይኽፈል፣ እንተዘይተኸፈልኩኻ ሰባት ምሕጋዝ ንባዕሉ ሓደ ዓብዪ ሓገዝ ምዃኑ ክንፈልጦ ክንክእል ኣለና። ክልተ ሰለስተ ሰብ ኮይንካ፣ ብፍላይ ኣንፃር ፆታ ዘለዎ እንድሕር ኮይኑ ሰሓብነት ኣለዎ። ገለ ኮሜዲ ትሰርሕ፣ ፊልም ትሰርሕ፣ ዝተፈላለየ ማለት እዩ። ክትጅምሮ ጥራይ ክትክእል ኣለካ። ብዝኾነ ንኹልና ዕብየት ስለ ዝኾነ ሓቢርና ነናትና ብግልፂ ክንመኻኸር ተመራፂ እዩ። ተስፋ ይገብር ናይ ሎሚ ትሕዝቶታት ጠቒመኩም ወይ ድማ ጠቓሚ ኮይኑ ክትረኽብዎ። ኣብ መፃኢ ድማ ንኹልና ጠቓሚ እዩ ዝበልክዎ ትሕዝቶታት ሒዘልኩም ክምለስ እየ። ንስኻትኩም ድማ ንኣብ መፃኢ ዝቕርቦ ትሕዝቶታት ንምክትታል ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብትሕትና እላበወኩም። ኣብ መፃኢ ብካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰሰናዩ።